Bolivia markanwa apasirakinixa, akaxa séptimo Encuentro Latinoamericano y el Caribe de Agricultura Ecológica Orgánica, 300 yapuchirinakaw jikxatasipxani Bolivia markata, ukapachparaki anqaxa markanakata. Markanakana aski achuyirinakawa jikthaptapxarakini. Bolivia markaxa uñt'atarakiwa producción ecológica achuyirinakatjama. Nayra yatiyäwinaka apthapt'asaxa, ukhamata Pachamama uraqisa jani ñanqhachata uñjasiñapataki. Jay ukatjamawa, Bolivia markaxa katuqt'arakiniwa paqallqu jikthaptäwi Latinoamericano y el Caribe de Agricultura Ecológica y Orgánica wakicht'äwi, kunatixa apayataki Ministerio de Desarrollo Rural, ukhamaraki Asociación de Organizaciones Productores Ecológicos, jikthaptäwisti apasiniwa, jutiri 22nitxa, 25 urunakama mayo phaxsitxa, Rurrenabaque markana. Uksaruxa, AOPEB irpirixa kunjamsa uñjt'araki. Es un elemento importante para destacar que el séptimo Encuentro Latinoamericano de la Agricultura Ecológica y Orgánica es el encuentro núcleo familiar donde pretende motivar la sucesión generacional en la agricultura, así como el manejo integral y sostenible de los recursos. Kunjamatixa amtäwixa, yatiyäwinaka turkakipt'añatakikixa, achu achuyañatakixa, uksatxa, ch'amanchirinaka, Organización de las Naciones Unidas para la Alimentación y la Agricultura, FAO, tuqina irpiripaxa, Bolivia markaruxa, irnaqatapata soberanía alimentaria sartañapatakixa akhamatwa saraki. Bolivia está se conformando, Hugo, num ator clave. Bolivia como Estado y también como las organizaciones campesinas, indígenas, originarias, se posicionando como un actor fuerte na América Latina, como un actor luchador para construir sistemas públicos agroalimentarios, resilientes, ecológicos e incluyentes. Amtatarakiwa, 300 yapu yapuchirinaka Bolivia markatxa, ukhamaraki anqaxa markanakatsa chikancht'asipxañapa. Amthapt'asaxa, aka jach'a jikthaptäwinaka, qhatunakasa, productores ecológicos achuyirinakatxa, yuriwayarakiwa mesoamericanos mathapiwinakana, achuyirinakata, yatxatirinakampisa, qallant'awayarakiwa Costa Rica 2003 marana. Ya entenderam que sin agricultura ecológica es imposible soberanía alimentar, es imposible proteger la madre tierra y alimentar a la gente de la ciudad. Jikthaptäwiruxa chikancht'asipxarakiniwa achuyirinaka Bolivia markana. Yatiyäwinsti Sonia Quispe, cámaras tuqina, Williams Bolívar.